जीजी, यन्हीं कहाँ लैके जाती है? बहिनी, सुबहियाँ हमरे घरे आई है, तब से हमें भूजे डारत ही। चलो टाफी देवाओ, चलो बिस्कुट देवाओ, नमकीन देवाओ, हई देवाओ, हऊ देवाओ, कुल करे ही, हम कहन लैके चली तुहैं। ऐ भवानी परइ जाए मोरी माई, एक जमाना अपनहु सब कइ रहा जीजी। सबेरे उठिके बासी भात छौंक के खावा जात रहा और रोटी चाहे से खावा जात रहा। अब आजकल के लड़िकन का 10-5 देबो करो हो, कुरकुरे खइहें, नमकीन खइहें, इहो उहे कुल खइहें दादा। अरे बहिनी, जमाना अपनहु सब कइ रहा दादा। साग भात सुबेरे साना जाए, वही कौरम गरमावा जाए। अउर खुरचुनी खातिर हमरे भाई बहिन में ऐसा झगड़ा हुए कि काउ कही, बिचवा में से हमरे लकीर पार ली थरियावा के, कही एह पार के खुरचुनी हमार, वह पार के खुरचुनी तहार। और कहूँ दो तीन जने रहत रहे तो तीन तीन चार चार कूरा वही में होत रहा। ए, यन्हा का होई गे दादा? अरे, ये तो वइसे रोवत ही हैं, जइसे मेला से जलेबी आवे तो छोटका छाता पाई जावा जात, रोवा जात रहा, बड़का नाहीं पावा जात रहा तो। आवे दो जीजी, आवे तो पूछी देखी का भा। का भा हो दखिनहा, काहे रोवत हो? अरे हमार जीजी, आज हमसे और कल्लू के पापा से झगड़ा होइ गा। झगड़ा होइ गा? मने अबही तो शहर सेती आए हैं एतना दिन बाद, तो काउ झगड़ा होइ गा? अरे हमारे जीजी का बताई, का बताई हमारे जीजी। वो सहर में रहे तो इनके सहर में चक्कर चलत रहा एक ठो बिटीनी से। वही से बतवात रहे हमारे जीजी, आज हम पकड़ लिहेन बतवाते ना। कैसे पकड़ी बहिनी, कवन जुगाड़ लगाई, तनी हमको बताओ तो। अरे हमार जीजी, उनके फोनवा पर आवे फोन, लिखा रहा है कंपनी। हमार जीजी, फोनवा हमीं ले रही, जैसे कंपनी लिख के आवे, घंटिया बाजे, तैसे हमार जीजी हम ले जाए के उन्हें दई देई। दिना भर म 20 दफा त लई जात रहे, उन्हें दिए। ठीक है, और कहूँ पोखरा प बतवाएँ, कहूँ चक्किया प बतवाएँ, कहूँ वहाँ लाला क दुकनिया बतवाएँ, कहूँ स्कूल प चला जाएँ बतवाएँ, हमार जीजी, एक एक घंटा तक। जाव भला भए नहीं कहीं, तब पोखरवा ओखरवा जात रहे, एक एक घंटा बतवात रहे, तुम्हें बोले नहीं चाही? अरे हमारे जीजी, कहे एक एक घंटा, दो दो घंटा कंपनी में मीटिंग रहत है, तो फोनो पर आए क परत है, हम्में बहुत जरूरी रहत है। बहरवा रहित है तो शांत रहत है, घर म कुल कचपच कचपच लड़िका भइ किहे रहत हैं। अरे तो पकड़ियो कैसे भला भए नहीं के, आल्हा माठा गावत हो, खास चीज बतउते नाहीं हो। हमरा सबके ऊपर तो ये बिपतिया परा है। अरे जीजी, आधी आधी रतिया क कंपनी के फोन आवे लाग, तब हमार माथा ठनका हमार जीजी, तब हम पकड़ पायन। तब भय काव दखिनहा? तब जीजी कलुआ से कहि के रिकॉर्डिंग लगवाई दिहन उनके मोबाइल मँ, और वही रिकॉर्डिंग से हम पकड़ पायन है इनके। अरे तब लॉक नाई किहे रहे मोबाइलिया, कैसे तू खोल लिहू? नाहीं जानी पायू जीजी, फिंगरप्रिंट लगाए हैं मोबाइलिया महियाँ। बस ये सोवत रहे, बस अंगुरिया ले जाय के इनका धई दिहन। ठीक है, खुलि गा मोबाइलिया। बस कलुआ से कहन, "हले भैया रिकॉर्डिंग चालू कइ दे।" बस रिकॉर्डिंग चालू कइ दी। तब का भाई? तब जीजी दो तीन दिन बाद रतिया महियाँ फिर इनके अंगुरिया धई के तब खोलन, तब सुनन। अरे बहिनी, काव सुनी? हमारे जीजी न पूछो, न पूछो हमारे जीजी, हम जैसे बौराई जाब। अरे का भाई दखिनहा बतैबो? अरे जीजी, एक मिली भतराकाटी, इनसे अइसन बतुआए, अइसन बतुआए कि तू से काउ बताई, वइसन तो आज तक हम नाहीं बतुआन होई इनसे। कहे जब से तू चला गे हो हमार जीव नाई लागत, कहिया आइबो, जल्दी आवो। हमार जीजी, अइसन अइसन बतिया सुनि के हमरे कनवा दई धुआं निकल गया जैसे। हाँ काकी, एक दिन धुआं निकरत रहा, हम जानी धुइयां सुलगाए हो। अरे चुप रे झोंकरी। हाँ, क्यों जीव जाए, क्यों खसी सो जाए, उठा पटक के मजा बहुत लागे तुम। तब का भय दखिनहा? अरे हमार जीजी काउ बताई, लइके चलो कउनो अस्पताल में देखाइ दियो हमार जीजी। काहे, मने जादे चोटिया लाग गा है का? अरे हमार जीजी, तब से बोलते नाहीं। अरे मोरिया मइया, आय के चोटान है, तोहरे ना चोटिया लागे दखिनहा? अब जीजी तू बताओ, बतुआत वई रहे भतराकाटी से तो चोटिया हमरे लागी? हई जाव भला भए नहीं कही, बहुत गड़बड़ किहू तू, यस करेक चाही मर्दे क साथे, बताओ ई। रामो राम बताई थे हमार जीजी, हम कुछु नाहीं करन है, कुछु नाहीं करन है जीजी, हम झूठ नाहीं बोलत है, खाली उनके मुड़वा पकरि के तीन चार नाहीं वही खम्हिया में लड़ाई दिहन है। अरे दखिनहा, का होइगे हो, कैसे मुंह लटकाए हो? अरे यन्हें कुछू नाहीं भा है, कलुआ के पापा क भा है, कउनो मेहरारू से चक्कर ओक्कर चलावत रहे, बतुआत रहे, दखिनहा पकड़ि पाई, मार दीहीं, तब से बेहोश परा हैं। अरे बाप रे, ई कौन बात? अरे दखिनहा, तुहैं यस करे के चाही भली भाई? आय मर्दे के ऊपर हाथ उठावे के चाही? अबही काउ, अबही तो दखिनहा शुरुआत किही हैं, अब हमार शुरुआत देखियो कतना डेंजर रही। बीबी, काव कहती भाई, देखो हम बर्तन माज के आई, मुहारा पानी छिछकार दिहन है, अब जाई थे खाना बनावे। नहीं नहीं, तुहू चकर मकर बहुत करत हौ, बताई तुहैं हम। देखत हो भैया, देखत हो, पता नहीं काहे, अगर मर्द कमजोर होइ ना, हमरी नाई हड्डिया, तो मेहरारून के बहुत गुस्सा लागत है, मेहरारू बहुत गुस्सा थीं। अब वै कहूँ हमरे जांगर वांगर होत ना, लंबा चौड़ा हम होई, तो ये डर के मारे कँपती। लेकिन अब काव कही, भगवानों के दोष दी तो काव दी भाई, कौनो पिछले जन्म में कुछ किहे रहा हुआ भाई। का वहरिया करतउ, का वहरिया करतउ, बताओ। भगवान यही मारे तुम पातर दुबर बनाए नहीं कि मारी मारी के हम तुम बसमा किहे रही। अच्छा भइया, जतना जने हमरे क नाई हउ ना, और मेहरारू यनके क नाई है, बताओ, सबके यही हालत घरा मा है यार, कि हमरा ही हालत है? बहिनी लोग, जतना जने हउ, सबका हम बताइत है, जे हमरी निहाइत होयो, ठीक है? अउ आदमी सुटकहा हुए त सुटकहा हुए, बहुत खराब होत है, ध्यान राखेउ। अरे हे जीजी, हम आपन रोवे आए रहन, तोरे दोनों जने तो आपस मँ शुरू होइ गएउ, कम से कम हमार तो सुन लियो पहले। बड़े जने चलो देख लियो, चलो देख लियो, हमरे कलुआ क पापा क का होइ गा, अब हम कहियो ना हाथ उठाइब, ठीक है? मारे क होई त डंडा से मारब। अरे राम, अरे मारी गएन दादाई, अरे बापाई। ललका जीजी आई गए, कलुआ के पापा आई गए। ये तो लागत है जैसे शराब वराब पी लियो यार, टेढ़ मेढ़ खड़ा हौ। अरे, अब ना पूछो भैया, अब मुड़वा टन टन करत है, जइसे ही हथौड़ा बाजत हुए। हाँ भइया, तो जब गलती करबो तो मारा ही जाबो। तुहैं ऐसन करेक चाही? जउन करम तू कियो है, इतना बड़ा कुकर्म कियो है कि अब काव कही। अरे भउजी, हम कुछ नहीं किहन दादाई, हम कुछ नहीं किहन है। हमरे सेठ कहे रहे, हमार मेहररुआ लागत है बदचलन ही, तो भइया बतुआओ, देखी है कि नाई है। तो हम वहै बतुआत रहन, उ कुल रिकॉर्ड करत रहन हम कि सेठ क सुनाइब कि देखो तोहार मेहरारू ठीक नाई है। अब ओकरे पहले दादाई हमरे मेहररुआ सुन लीस। देखियो जीजी, ये मर्द कहानी गढ़े में बहुत आगे हुआ थे। देखियो कैसन कहानी गढ़ लीन। अरे यार दखिनहा, कहनिया गढ़े में तो हमरहू सब आगे रही थे। कवन हिया केहू से पाछे रही थे भला भाई? ए, चुप रहो ललका जीजी, नहीं तो इनकइ मन बढ़ जाई। अबहीं यन्हीं खड़काए रहे दियो।